ꓮꓸ ꓢꓲ ꓧꓪ ꓧꓪ ꓠꓬꓲ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓣꓳ English basic grammar quiz lesson ꓔꓲ ꓢꓴ ꓗꓪ ꓠꓴ ꓡꓯ꓿ ꓕꓲ ꓟ quiz lesson ꓣꓳ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ tense ꓗꓪ ꓙꓳ ꓣꓳ ꓔ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ Quiz exercise of present indefinite tense. Quiz exercise ꓬꓲ ꓓꓳ ꓣꓳ ꓔ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ present indefinite tense ꓗꓪ ꓙꓳ ꓟ ꓫꓸ ꓔꓲ ꓘꓶ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓡꓰ ꓣꓳ ꓔ ꓓꓴ ꓥ ꓣꓳ ꓔ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓖꓳ ꓡꓱ ꓠꓬꓲ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓲ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓠꓹ ꓠꓬꓲ ꓘꓶ ꓗꓪ ꓮ ꓬꓲ ꓐꓴ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓔꓴ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓡꓯ ꓥ ꓠꓯ꓿ He blanket love you ꓕꓲ ꓗꓪ negative ꓫꓸ ꓪ ꓘꓶ ꓕꓱ ꓠꓬ ꓟ ꓥ꓿ Negative sentence ꓗꓪ ꓕꓱ ꓠꓬ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓙꓳ ꓕꓲ ꓗꓪ he don't love you꓾ B꓾ he doesn't love you꓾ C꓾ he isn't love you꓿ ꓕꓱ ꓡꓱ ꓟ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓟ ꓙꓳ ꓣꓳ formula ꓗꓪ ꓙꓳ ꓠꓽ ꓠꓴ ꓡꓯ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓩ-ꓟ-ꓡ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓗꓪ ꓮ ꓗꓹ ꓡ ꓐꓯ ꓓꓯ subject plus does slash do not plus first form plus objective ꓕꓲ ꓗꓹ ꓡ ꓥ꓿ Subject ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓗꓹ ꓡ ꓐꓯ ꓓꓯ ꓠꓲ they ꓖꓶ ꓗꓹ ꓡ ꓐ ꓡ ꓥ ꓠꓯ꓿ We ꓖꓶ ꓗꓹ ꓡ ꓐ ꓡ꓾ I ꓖꓶ ꓗꓹ ꓡ ꓐ ꓡ꓾ she ꓖꓶ ꓗꓹ ꓡ ꓐ ꓡ꓾ he ꓖꓶ ꓗꓹ ꓡ ꓐ ꓡ ꓥ ꓠꓬꓲ꓾ it ꓖꓶ ꓗꓹ ꓐ ꓡ ꓥ ꓠꓯ꓾ subject ꓟ꓿ Does ꓟ ꓠꓯ ꓠꓬ ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓡ third person singular ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓕꓲ ꓟ first form ꓕꓲ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓡꓯ꓾ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓬꓲ first form ꓐꓱ ꓫꓵ ꓥ꓿ ꓮ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ objective ꓟ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓮ ꓐꓳ ꓓꓵ ꓮ ꓗꓪ he don't love you ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓠꓽ ꓡꓯ꓾ he don't love you꓿ ꓮ ꓟ ꓠꓬꓲ first person and second person ꓥ ꓠꓯ꓾ second person singular ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓡꓳ ꓫꓵ ꓥ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓖꓶ ꓫꓵ ꓟ ꓠꓬꓲ don't ꓟ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓢꓯ first person second person ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓥ꓾ I꓾ they ꓥ ꓠꓯ꓾ we ꓕꓲ ꓗꓹ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓥ꓿ ꓮ ꓡ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓟ ꓮ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓜꓴ ꓟ ꓕꓱ ꓧꓶ ꓕꓯ ꓟ ꓙꓳ ꓥ ꓠꓲ꓾ ꓕꓱ ꓦꓲ ꓟ ꓑ ꓕꓯ ꓮ ꓗꓪ ꓟ ꓙꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓓꓯ B ꓟ ꓗꓪ doesn't ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓟ ꓥ ꓠꓯ꓿ Doesn't ꓐꓯ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓟ ꓔꓯ ꓠꓽ ꓡꓯ꓾ ꓮ ꓟ ꓠꓲ third person singular ꓗꓪ ꓙꓳ ꓡ ꓥ ꓥ ꓠꓯ꓿ Third person singular ꓗꓪ꓾ third person singular ꓗꓪ ꓮ ꓟ ꓠꓲ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓡ she꓾ he꓾ it ꓕꓲ ꓙꓳ ꓡ ꓥ꓿ ꓮ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓡ꓾ ꓮ ꓡꓯ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓡ꓾ he ꓙꓳ ꓥ ꓠꓯ꓿ He ꓙꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ third person singular ꓗꓪ ꓣꓱꓽ ꓠꓬꓲ ꓫꓵ ꓥ ꓐꓷˍ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓣꓱꓽ ꓚ ꓪ ꓣꓱꓽ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓚꓬꓴ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓔꓶ ꓢꓲ ꓡ ꓩꓴ ꓢꓲ ꓡꓯ꓿ ꓮ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓠꓽ ꓡꓯ꓾ subject ꓟ ꓠꓯ ꓠꓯꓹ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓪ꓾ he ꓟ ꓗꓷ ꓪ꓾ does ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓙꓳ ꓪ ꓥ ꓠꓯ꓾ does ꓟ꓾ not ꓟ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓪ꓾ does not꓾ first form ꓟ ꓠꓯ ꓫꓵ ꓥ love ꓟ ꓗꓷ ꓪ ꓥ ꓠꓯ꓾ objective ꓟ ꓠꓯ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓪ꓾ you ꓟ ꓗꓷ ꓪ꓿ ꓮ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓚꓬꓴ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓣꓴ ꓠꓽ ꓓꓴ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓗꓷ-ꓫꓵ-ꓠ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓠꓬ ꓢꓳ ꓣꓴ ꓓꓴ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓬꓲ ꓜꓳ ꓜꓳ ꓡꓳ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓟ ꓠꓯ ꓠꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓟ ꓗꓷ ꓪ꓾ B ꓟ ꓗꓷ ꓪ ꓥ ꓠꓯ꓾ he does not ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥ ꓠꓯ꓾ does not love you꓾ he does not love you ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓘꓶ ꓟ ꓗꓷ ꓬꓰ ꓥꓳ꓿ ꓮ ꓙꓵ ꓢꓲ ꓚ ꓪ ꓐꓷ ꓥꓳ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓕꓲ ꓟ ꓔꓯ ꓜꓲ ꓜꓲ ꓟꓳ ꓟ ꓚ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓢꓴ ꓠꓬꓲ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓗꓷ-ꓟꓯ-ꓕ ꓗꓪ ꓐꓴ ꓩ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓗꓪ ꓡꓯꓼ ꓫꓵ ꓟ ꓗꓷ ꓩ ꓡ ꓠꓬꓲ꓿ ꓮ ꓪ ꓠꓬꓲ ꓘꓶ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓳ ꓬꓲ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓜꓽ ꓠꓬꓲ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓡꓯ꓾ they blanket here꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓐꓯ ꓠꓲꓹ ꓫꓬ ꓓꓴ ꓠꓬꓲ꓾ A꓾ they works here꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓡꓳ ꓐꓱ ꓫꓬ ꓫꓬ ꓥ ꓠꓯ꓾ they work here꓾ they working here꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓜꓳ ꓡ ꓠꓽ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓐꓯ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓠꓬꓲ present indefinite tense ꓗꓪ ꓕꓱ ꓠꓬ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ subject ꓟ ꓐꓳ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓪ ꓩꓴ-ꓟꓴ-ꓡ ꓟ ꓘꓶ ꓓꓰ ꓐꓳ ꓢꓴ ꓠꓲ ꓗꓪ ꓙꓳ ꓢꓴ ꓓꓴ ꓬꓲ ꓡꓯ꓾ ꓩꓴ-ꓟꓴ-ꓡ ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗ ꓡ subject plus ꓕꓲ ꓘꓪ ꓠꓬꓲ first form ꓥ ꓠꓯ꓾ first form plus es plus s plus objective ꓪꓴꓸ ꓡꓰ ꓗ ꓡ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ subject ꓟ ꓠꓬ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓬꓴ ꓢꓷ ꓪ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓠꓬꓲ they ꓙꓳ ꓥ꓾ they ꓙꓳ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ es ꓠꓬꓲ s ꓟ ꓟ ꓙꓳ ꓡ ꓥ꓿ ꓳ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓙꓳ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓕꓯ ꓠꓬꓲ ꓮꓽ ꓢꓳ ꓐꓯ ꓗꓷ ꓥ ꓠꓯ꓾ third person singular ꓗꓪ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓡ third person singular ꓗꓪ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓮꓽ ꓢꓲ ꓐꓹ ꓖꓴ use for ꓟ ꓠꓬꓲ she꓾ he ꓥ ꓠꓯ꓾ it ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓗꓪ ꓢꓲ ꓙꓳ ꓡ es ꓟ ꓠꓬꓲ꓿ ꓮ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ ꓫꓵ ꓙꓳ ꓬꓲ ꓪꓴꓸ ꓕꓲ ꓘꓶ A ꓗꓪ he works here꓾ ꓬꓲ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓮ they works here꓾ ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓟꓲ ꓬꓰ ꓡꓳ ꓐꓯ ꓕꓽ ꓕꓲ ꓗꓪ s ꓙꓳ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓗꓪ s ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓔꓯ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓐꓯ she꓾ he꓾ it ꓮ ꓟ ꓔꓯ ꓢꓲ ꓗꓷ ꓙꓳ ꓐꓰ he work꓾ they work here꓾ they ꓟ ꓠꓬꓲ subject ꓗꓷ ꓪ꓾ work ꓟ ꓠꓬꓲ ꓮ ꓠꓬ first form ꓟ ꓗꓷ ꓪ ꓥ ꓠꓯ꓾ first form ꓟ ꓮ ꓓꓽ objective ꓟ ꓠꓬ ꓫꓵ ꓗꓷ ꓮ ꓕꓲ ꓗꓪ here ꓟ ꓗꓷ ꓪ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓓꓽ working ꓔꓲ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓬꓲ they working here ꓐꓯ ꓟ ꓠꓬꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓲ working ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ing ꓔ ꓠꓹ ꓔꓳ ꓫꓵꓽ ꓕꓲ ꓟ ꓥ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ first form ꓟ ꓔꓯ ꓪꓽ ꓗꓷ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮ ꓘꓪ ꓙꓳ ꓡ ꓥ ꓐꓯ ꓓꓽ ꓠꓲ present continuous tense ꓗꓪ ꓢꓲ ꓠꓲ ꓡꓳ ꓫꓵꓽ ꓥ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓮ ꓟ ꓐꓯ ꓓꓴ are ꓟ ꓙꓳ ꓠꓹ ꓔ ing ꓔ ꓓꓽ ꓠꓲ they are working here ꓪꓽ ꓢꓲ ꓗꓹ ꓡ ꓥ ꓠꓯ꓿ ꓕꓲ ꓘꓪ ing ꓔ ꓠꓹ ꓔ ꓪꓽ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓣꓳ ꓢꓴ ꓣꓳ ꓟ ꓗꓪ ꓡꓰ ꓟꓽ ꓙꓳ ꓟ ꓑꓶꓸ ꓓꓴ ꓣꓳ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓮꓸ ꓫꓵ ꓟ ꓗꓷ ꓠꓹ ꓔ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓜꓳꓽ ꓓꓲ ꓬꓰ ꓓꓴ ꓕꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ B ꓟ ꓗꓷ ꓪꓽ ꓥ ꓠꓯ꓿ They work here ꓬꓲ ꓪꓽ ꓕꓲ ꓘꓪ ꓟꓲꓽ ꓬꓰ ꓡꓳ ꓐꓰ ꓐꓯ ꓟ ꓥ ꓪ꓿ ꓗꓷ-ꓫꓵ-ꓢ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓡꓯ꓾ ꓗꓷ-ꓫꓵ-ꓢ ꓗꓪ ꓠꓽ ꓠꓲ I like you ꓮ ꓟ negative ꓫꓬꓹ ꓪ ꓘꓶꓽ ꓓꓰ ꓥ ꓪ꓿ ꓢ ꓟ ꓠꓽ ꓠꓲ ꓬꓴ ꓗꓷ-ꓟꓯ-ꓕ ꓗꓪ ꓐꓴ ꓩꓴ ꓡꓰ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓮ ꓡꓲ ꓕꓲ ꓟ ꓟ ꓙꓳ ꓐꓯ ꓓꓴ ꓥ ꓠꓯ꓾ ꓠ ꓠꓬꓲ ꓘꓶꓽ ꓟ ꓧꓪ ꓧꓪ꓿